Luichak, luichak, luichak. Nang tei para ni? Kangrai to de ste? এই বন্ধু, এই বন্ধু, এই বন্ধু, যাও। এই বন্ধু, যাও না, যাও। ওই! আরেকজন, আরেকজন। উঠেন, উঠেন, উঠেন। ওই, আরেকজন। ওই, উঠেন না। ও বাবা, এই, সামনে লো, সামনে লো। সামনে পড়ে গেছে। আমরা উঠেন, আমরা উঠেন। আমরা সামনে বল, আমরা সামনে বল। এদিকে আয়। আমরা এদিকে।